ᱭᱩ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱯᱮᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱜᱮ ᱡᱮ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱱᱤᱭᱮᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱥᱮᱴᱟ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱨᱳᱥᱴᱤᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱯᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱡᱮᱴᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱜᱩᱞᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱤᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱱᱚᱛᱤ ᱯᱚᱛᱷ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱡᱮᱜᱩᱞᱤ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱨᱤᱥᱴᱤᱵᱷᱚᱝᱜᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱮ ᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩᱧ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱨᱤᱥᱴᱤᱵᱷᱚᱝᱜᱤ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱡᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱛᱷᱮ ᱮᱢᱚᱱ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱵᱤᱪᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱦᱩᱭ ᱛᱟᱱᱟᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱮᱢᱚᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱟᱨ ᱥᱟᱛᱷᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱢᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱴᱟ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱮᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱛᱷᱟᱨᱛᱷᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱟᱡᱽ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱯᱨᱚᱛᱛᱮᱠᱴᱤ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱱᱤᱭᱮ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱰᱤᱥᱠᱟᱥ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱚᱨᱪᱟ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱯᱨᱚᱛᱛᱮᱠ ᱴᱷᱮᱡ ᱜᱮ ᱪᱷᱚᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱮᱢᱚᱱ ᱛᱚ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱯᱮᱡᱽ ᱜᱮ ᱥᱚᱵ ᱛᱷᱮᱠᱮ ᱵᱮᱴᱟᱨ, ᱡᱮᱠᱷᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱷᱨᱩ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱯᱞᱟᱴᱯᱷᱚᱨᱢ ᱛᱷᱨᱩ ᱯᱨᱚᱛᱛᱮᱠᱴᱤ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱛᱮᱧ ᱠᱟᱱᱮᱠᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱡᱮ ᱵᱤᱠᱟᱥᱥᱤᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨ ᱯᱮᱪᱷᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱥᱟᱢᱟᱱᱱᱚ ᱴᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱟᱨᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱯᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱛᱤ ᱱᱤᱨᱫᱤᱥᱴᱚ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱱᱤᱭᱮᱧ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱮᱠᱛᱤᱜᱚᱛᱚ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱷᱟᱡ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱭᱚᱱᱛᱚ ᱴᱩᱰᱩ, ᱫᱚᱠᱠᱷᱤᱱ ᱫᱤᱱᱟᱡᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱦᱚᱸ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱯᱮ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱵᱷᱟᱞᱚ ᱛᱷᱟᱠᱩᱱ, ᱵᱟᱭ᱾